Selamu aleykum. Ez ewte şima rê yew estanik vana, zaf weş yew estanik vana, gîna bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawoy, bi ziwanê dapîr, bi ziwanê bawkal, bi ziwanê qeza xo ez vana. Qeza ma Pîran o. Vanî zemanê verê de şaristanê Diyarbekir de dewa ja de yew mêrdimo zaf feqîr beno. Namê jê zî Reşo yo. Ey Reşo tembel o, nişo bixeftîyo. Xwu rê şono destê xwu akeno, parsek gêreno, fitir, zekat, sedeqe rey kê xwu vîyarneno. Ey rojê vano wela ez ko şêra gîna manê şaristanê zî bigêra, şaristanê Diyarbekir. Vano ez la qet çî top nêkena. Yeno berê koy ro xwu veradano war, şono ver bi Mêrg Ehmed ewnîno wêra di yew dikan o. Eger dikanan de şimşêran virazeno, kardîyan virazeno, qalqan virazeno, eger yanî malzemeyê herbî virazeno. Ê eno dano piro şono zere, mêrik vano ha, vano to xeyr o, vano to rê çi lazim o? Eno vano wela mi rê çî lazim nîyo, vano ez xwu rê pars kena, sedeqe, fitran, zekat gêrena, eger çî esto bid mi, çin o se ez şona. Vano namê to xeyr o? Vano namê mi Reşo. Vano Reşo bo mi ra. Vano ew ti şo, wexto ti şî teber, polê raştî ser vano di hebî nihay estî, di hebî mecdê estî. Vano ay wirdî mecdê ser o nuştew helal. Vano polê çepî ser o zî vano dösê heb mecde esto ser o nuştew heram. De ti xwu rê kam dir gên ti zanî, kê çi bikî kê xwu kenî. Baş biko xwu keno, xirab biko xwu keno. Ey Reşo vecîno teber, ode ra vecîno teber, hewnîno a wela ke polê çepî ser di heb mecdê wêra ser o nuşteyê heram, şey helal. Eger polê rajî ser o zî dösê heb mecde wêra vano eno zî heram. Ey Reşo dişmîş beno, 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 temihê zor jê bena, ay dösê mecde, ay heraman dekeno tonika xwu vecîno şono. Şono hawta hawêra zerrê şaristanê tikîkî çî-mî xwu rê, gedanê xwu rê gêno û berê koy ro vecîno teber, vera xwu dano dewa Zazayan. Epey ca şono, şono keye, çî-mî beno, cenîya jê virazena, şame şandê wenî, rakuenî, nimaj cenêk wardena. Vana Reşo, vana ha, vana emşo mi yew hewn dî. Vano cenêkî, vano hewnê to înşallah xeyrên o. Vano Reşo xeyrên o, vano feqet zîna nêkena xeyrên o. Vano eyro ma mercî sernabî, vano ez û ti û gedanê ma mercî werdê, vano manê tencîrê ma de yew merro merde bi. Vano mi sebecê çî, vano ez nêşiya teber, vano çî mi ra nîno zirar, vano se kerd to kerdo. Reşo vano wellahî xanim, vano ez şiya yew dikan, vano dikan zengîn bi, vano şimşêrî, kardî, qalqan viraştê. Van va to xeyr o, van va ez xwu rê parse kena. Va bo mi ra bo. Va polê raştî de ti vecay teber se, polê raştî di heb mecdê wêra ser o nuştew helalî. Polê çepî ser o zî dösê mecde wêra do, ay ra zî vanê heram o. De xwu rê ti û kêfê xwu nî, ti kam dir gênî bigî, kê çi bikî kê xwu kenî, ti baş bikî ti xwu kenî, ti xirab bikî ti xwu kenî, çêk kiro xwu kiro, xirab kiro xwu kiro. Va wellahî ez vecîya teber, va mi va ez ay di heb mecdan bera yew roj ancax qîmê mi nêkeno. Va ay dösê mecde, va mi va ez bera besê ma û di aşmî hîrê aşmî key kulfetê ma. Vano Reşo to ana yanlişê ke, vano ti Allay ra nêtersenî, ti heram gênî anî danî kê xwu, ti danî gedanê xwu, siba enî gedê ma pîl benî se beno? Ey cenêk Reşo ra cigîna, Reşo zaf cenêk ra terson. Reşo hema ay mecdan dekeno tonika xwu, yala bi vano yew di, yew di vera xwu dano berê koy. Vera xwu dano berê koy, yeno berê koy ra şono Mêrg Ehmed dano bero şono zere, wayîrê dikanî vano ha to xeyr o, vano wellahî vano yew yanlişê kerda, vano ti qusurê mi newî, vano xeyr o, vano to va polê raştî di heb mecdê estî helalî, to va polê çepî zî dösê heb mecde esto heram o. Temekarê zorê mi be, mi ay mecdê heramî berdî. Mi eka erdê gêrî rona, ez ca di ronana, ez ay wirdî helalan bera beno? Vano beno, beno, qey nêbeno, vano bigî şo. Reşo ay dösê mecde gêno wêra ronano, di hebî mecdanê xwu gêno, rayîrî sehnano Mêrg Ehmeda, vera xwu dano berê koy, berê koy ra vecîno, serbê Fîsqa ra vêreno, hewnîno eger wêra yew Zaza hanî ku wêra eger qadirma reyde, eger çar hebî masê tewiştî wêra di ronay. Selamu aleykum, aleykum selam, vano xeyr o, vano ti enî masan roşenî, vano ez roşena. Ey eka ma vanî kîlo verê vatî weqa, vatê çar tixtî yew weqa ya. Pekî vano weqa jê çand a? Vano weqa jê di hebî mejdî. Di hebî mejdî e. Vano zaf nîyo? Vano nê, zaf nîyo. Vano ez tay vana, vano gerek daha zî mi vêşî bivatê. Vano qey? Vano bo mi ra bo, vano enî masê ê roy Dîcleyî, ma vanî roy Pîranî. Ê ay roy, ay ro vano tay qewlî vanî aya awk esta, vanî aya awk heta vanî nihara cinnet ra yena. Masê ay roy vanî zaf weşî, vanî hewayê îlacî. Ey Resul vano tamam. Dey de vano bisenc, vano yew weqa bisenc bidi mi. Yanî 1 kîlo bisenc bidi mi. Sencenî hîrê hebî yew weqa yenî, 1 kîlo yenî. Resul wirdî mecdanê xwu dano bide. Mêrik vano, vano wela vano serê şand û şewa êna ya. Vano enî, vano enî zî bigî ber wa xeyrê mi wa gedê to borî. Ey Reşo gêno heme çar masanê xwu dekeno manê yew poşetî, vera xwu dano dewa xwu. Ha ewta serbê fîsqa ra dehr keno wêra vera xwu dano dewa xwu şono ke cenîya jê vana Reşo ti amey? Vano e. Vano to ay mecdê berdê ronay? Vano e. Vana Reşo to senî ki ronay? Vana ez rehet bîya. Vano çox şikir, vano ma ay heram ra pank bî. Ey vano cenêkî zanî mi çer hebî masê erdî. Vano ma rê bişo, vano eyro biqilên viraz, ma yew zîyafet borî, vano zaten çer hebî, vano ma her yewan yew ê. Vano perê mi hîrê hebanî vecey, vano mêrik rotî yewna zî da, ey vano ez a tîya di hebî zî gedê me, ma her yewan yew. Ey vano tamam. Ey gêno cenîya jê masanê xwu şuwena, yew gêna zerê jê şeqnena şuwena, ê dîna zî şuwena, ê hîrina şuwena, ê çerna senî ki akena masa zerê ja akeno, yew çîyo roşn tira vecîno, hewayê roj yew kerra tede ya, ay cayî pêro kerdî hewayê çira, hewayê rojî. Roj bibû çinî wêre a mehla bena hewayê rojî. Ey kêfê Reşo yeno, kêfê gedanê jê yeno, kêfê cenîya jê yeno, cîranî yew yenî, yew şonî, ay ay ra vano, ay ay ra vano, van yew kera Reşoyî erda, vano hewayê rojî berqêna. Ey ta veng şono qiralî. Veng şono qiralî, her kes şono vano qiralê mi, vano ha. Vano ancax, ancax ena kera layiqê to ya, saray di ti panî, milet bêro şêro, vano misafirê to, meymanê to ne sobe lazim o, ne adir lazim o, ne çile lazim o. Ê kamî ya? Vanê o mêrdimo feqîr esto, Reşo ya, ê ci ya. Eka ena ê Reşo ya, e. Ey vano hele wa berdevikê ma şêro veyndo wa bêro. Yanî qapucî ma. Veyndanî şonî vanê Reşo, vanê ha, vano qiral, vano hele bê ewta. La vano çi gurê min o qiralî pêra esto? Ez feqîr, qiral zengîn. Vano bo Reşo, zanî mi to ra vat, ê vat şo. Vano ti yenî bê, ti nînî mey, ti nêrî zeftî yenî to benî. Yanî cendirme yenî to benî. Ey Reşo mecbur o, Reşo rayîrî ser nano yeno hetê qiralî. Yeno, Selamu aleykum, aleykum selam, vano qiralê mi xeyr o? Vano wellahî, vano ez, vano yew kera to esta, vano milet vana, vano ancax, vano ma aya saray di ronî, misafirê ma tebera, sewbna diwêlana yenî şonî, wa pê rî ma abo. Vano qiralê mi, Allah emro derg bido to, vano ez kera xwu nêdana. Yaw ti qey nêdanî? Vano wellahî, vano ne gedê mi verdanî, ne cenîya mi verdanî, vano qayîl nîyo. La vano hetan ki emrê şima esto, saray di non borê, aw borê, cilan xwu ra dê, vano çi mesrefê şima wa nêşiro. Ey vano wellahî ez şêra vaja. Ey vano şo cenîya xwu no, gedanê xwu ra ana vaj. Wexto ki va tamam de, nêva ma nişî zor to ra bigî, heqê ma to ser o çin o. Reşo şono cenîya xwu ra vano cenêkî, vano ha qiral, vano ena kera bidê ma, heta emrê şima esto, saray di borê, saray di xwu ra dê, saray di nagê. Vanê wela ma nêdanî. Kera ma, kera xwu nêdanî yewî. Ey Reşo agirêno yeno vano qiralê mi, vano ha, vano wela ne cenîya mi ne gedê mi qayîl nî. Ey vano Reşo tamam, qayîl nî, qayîl nî. Yalaniz vano, vano bo ena kera ti bê mi biroşî bidî yewro, ez serê to dara kena. Ha eger ti roşenî bidi mi, ti nêroşenî medî yewî. Vano tamam. Reşo yeno ke şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, ey verê vatê bazirganî hamênê. Yew bazirgan, mesela ma va bazirgan yew Misir ra wariştê, tim ecnebî ulkan, diwêlan di gêraynê û alişverîşê xwu kerdê. Hem girotê hem daynê mezme. Tam yeno Derê Bekir, şaristanê Derê Bekir, yeno Derê Bekir. Şaristanê jê. Yeno şaristanê jê berê koy ro vecêno şono serê fîsqa di ronano. Wêra honik o ya. Ronano ey hajê xizmetçî jê jî gêrenî manê şaristanî de çî danî, çî gênî, ayk ercano gênî, ayk vay roşenî, ta şonî mehla Reşoyî zî. Şonî mehla Reşoyî loy loy. Eger wê kerra wêra da tebera ronaya mehla heway çilaya. Ti vana roz o. Ena kerra kamî ya, ena kerra Reşo ya. Ey ay ra vano yew şono bazirgan, serokê bazirgan ya vano. Vano wellahî vano wêra de yew kerra esta. Vano aya kerra ancax layiqê to ya, ti berî bazar de bironî, ma şew zî alişveriş kenî, ma çî roşenî. Ey la vano ma sekî, vano tira berî. Ey o zî veynda berdevikanê xo dano, şonî vano Reşo ra vanî bê. Reşo vano xeyr o, vano wela niha veynda to dano. Qral veynda to dano. La vano çi gurê min o niha, şey, çi gurê min o serokê bazirganî esto. Vano wela serokê bazirganî vano hela bê ewta. Vano ti nêrî qral a, vano qral zefteyan şawin to gênan, çunkî merdimo zengîn o. Em ser rayî sernan ha ewta, ha wir ha ewta şono hetê serokê bazirganan, selamu aleykum, aleykum selam, vano ti min veynda mi da, vano ti kam î, vano ti Reşo yî, vano ez Reşo ya. Vano yew kera to esta. Vano e. Vano a kera to ma ber ewteno meydan ronî, bazarê ma o, ma pey çî xo biroşî bidî, ma nişnî adir tanî, ma nişnî çilay tanî, ma sobe dekî, enî gurê zaf zor ê. Vano ma a kera to ronî, ma enî hemîne nexelisê. Vano ez kera xo nêdana. Yaw ti kera xo nêdanî, ez nêmê enî malê xo ez dana to. Vano, ez nêdana, vano ez bida, vano qral serê mi dara keno. Qral qey serê to dara keno? Vano qralî çarna nêçarna mi nêda jê, va eger ti biroşî ez serê to dara kena. Ha eger ti roşenî bid mi, ti nêroşenî ti gerek nêdî yoy. Vano pekî, vano ez qralî razî bika, vano ti kera danî mi, vano ti razî bikî beno. Ey qral bazirgan dişmiş beno, vano senî wa qral razî bika. Bazirgan veynda ay mêrdimêk manê bazirgan dî hewadîsan vila kenî. Veynda jîn dan vano hela bêrê ewta. Vano bow bigêrê şaristanan de, sukok, dewan de, dewakan de, kuçan de bigêrê, bidê dawula xo ro, vacê ba serokê bazirganî, eno 40 serr û birayê jê vinî bîyo û birayê xo gêrawo, birayê xo şaristanê Dêrê Bekir dîyo, namê jê Reşo yo û birayê xo giroto berdo hetê xo, birayê jê zî ê ra pey ortaxê jê yo, şerefê jê de siba êno tik însanî esto, ma niha kenî. Ma ê zîyafet ancenî. Ma ê zîyafet ancenî, vano e. Vano niha zî wa axa zî û wa qral û eskerê xo pêro pêrey di bêrî. Qral û eskerî zî wa bêrî, e, her kes. Ey, enî manê nayê gêrenî, manê şaristanê gêrenî, danê dawula xo ro, vano yo wa mevacê, veng namo ma. Eno hem qralî ra zî vato, serokê bazirganî vato, siba êno her kes wa bêro çî, bêro zîyafet esto, birayê jê eno 40 rojo vinî bîyo, birayê xo dîyo û şerefê jê di non dano. Her kes meyman wa bêrî zîyafet bî. Ey vanê qral û eskerê xo zî wa bêrî. Birayê jê Reşo yo, Reşo yo. Hala, hala. Vanê la ma heya ka nêzan, hela bonê vanê. Birayê jê çand zengîn o, vano o çand feqîr mendo. Ey serokê bazirganî zî bîrê Reşo rê kendo, vano birayê min o, ez kera tira bigîya, îşê jê biqedêna. Ey vanê enê Reşo zî berê çarşo, cilan pay dê û cilan pay dê, ê tertemîz bikê, laskan pay dê, serê jê bişuwê, bigî berê. Ey benî Reşoy benî, ma vanî hemam ê şiwenî, cilan pay danî, serê jê tiro kenî, cilan pay danî, Reşo ra vecêno yew efendî. Yeno şono hetê qral di roşeno. Reşoy xapêneno hesabena. Ama xebera Allay heme çî esta. Ey her kes yeno zîyafet û non weno. Kêfê milet yena, milet feqîr a, qral û eskerê xo zî yenî şonî non wenî. Ey niha vano qral serokê bazirganan vano, wela îşê ma tayêk mend. Vano Reşo, vano êdî a kera, vano bigî be, ez malê xo dana to. Gêno beytarê xo tay yazî keno, hewayê verî. Û vano ena gişta xo zî piro, Reşo gişta xo zî dano piro, pontê dî ortaxê bî. Ey veng şîyo, her kesî vato Reşo ortaxê min o, birayê min o. Veng şîyo qralî zî. Ey roj şan de beno ser bazirgan nêweş keno. Serokê bazirgan nêweş kono, ma eyro tira vanê qelb qirîz, qirîz keno mireno. Bîr Reşorî kendê, o dekewt bîr. Dekewt bîr, Reşoyî gênî. Reşo xeber vila bena, vana serokê bazirganî merd, mal, devê, istorî, herî, hîzmetçî pîro Reşorî mendî. Serokê bazirgan Reşo yo. Wexto ke Allah bido to, nêvano ti Reşo yî. Dano kê. Wexto kê ra bigî zî, wallah gêno. Çew wekîlê ci çin o. Bazirgan şono rehmet, xeber dekena, her kes vanî, vanî Reşo zengîn bi, Reşo bi serokê bazirganan. Ey Reşo gêno kera jî derî manena, malê serok bazirganî jî derî maneno, hîzmetçî wê ra zî artık hîzmetî Reşorî kenî, Reşo da bi zengîn. E, gelê biranî, ewna estanika ma, ma ewta zî na, ma tira vanî yorumê ca ma kenî. Kê gerek hîzê xwu heramî ra bikî. Wexto kê hîzê xwu heram ra nêkî, kê dekenî bîr. Bo bazirganî bîr Reşorî kend, o dekewt. Reşo şi hetê mêrikê zengînî va, va ay polê raştî di hebî helal î, va polê çepî zî dösê heb heram a. Temihê zorê Reşoy be, dösê heb mecdew heram girot. Cenîya jî hewn dî. Reşoy ra va, va bo ma mercî ser naya, ma têdaynî merete de û ma û gedanê xwu pêro werdê û va to se kerdo? Reşoy va, va ma mecdan de yanlış kerda. Va ti hemen ti gerek bigî berî bidî jê. Reşoy mecdê girotî berdî day gêrî. Bewnî di hebî mecdan reyde yew kîlo masan girot. Masî çikî helal bî. Bew Reşorî çand kar ke. Eke Reşoy neheqê bikerdî, hîle bikerdî, ay dösê heb mecde bigirotî se, gurê jî hermenî, heme çî jî şînî. Bo di mecdê helalî o berd ke kura. Semedê ay way ma durust bî, ma saxlem bî, ma raşt rayir şîrî, ma birayê xwu ra çimo weş biwnî, ma weş tira biwnî, ma weş veynî, ma baş bî. Semedê ay way ma rindê kenî. Yewî xirabê ma zî ke, ma derî xirab, ma rindê kenî. Ma rayir dî şêrî yew kera rayirî ser o bi, ma kera danî kinar, ma başê kenî. Ma rayir dî şêrî yew serê ma, ma selam danî bide. Wa ma qalî nêko. Selam rehma Allah. Ma vanê Allah rehma Allahî to bê. Ez ewta estanika ma qedêna, ez vana gelê Zazaya. Şima ra yew rîcam esta, ez vana kî kê xwu de zazakî qalî bikê, gedanê xwu rey bikê. Înanê ma kê xwu de zazakî qalî bikî, ma zazakî yewnan persî, ma zazakî dua Homayê xwu rê bikî. Ko gurê ma zî raşt şêro. Înşallah ma ko ser bikuyî. Bo eyro ziwanê ma qedêno, her kes henekê ma keno. Beno ana wa. Ma eyro belkî 10-15 mîlyon Zaza esto. Semedê ay way ez vana ma zazakî qalî bikî, ez ewta xatir şima ra wazena, ez vana baş bê, manê başêd bê, ez şima rê serkewtiş wazena. Namê mi Bekir Şimşek o, ez dewa Amûnî ra ya. Ma nizêkî Pîran î, ma heyaka dewa ma Pîran ser, evana qeyaka vista gêlî ser. Hadê xatir bê şima.